ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓪꓴ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓧꓳꓽ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓶ ꓡ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓳꓽ ꓫꓵꓽˍ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓫꓵꓽˍ ꓐꓰ ꓡꓲꓽ ꓒꓲꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓡꓲꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓳ-ꓫꓬ-ꓟꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓫꓬꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓢꓳ-ꓫꓬ-ꓟꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓡ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓡꓳ ꓣꓳ ꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ꓾ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓲꓽˍ ꓪ ꓡꓰ ꓥ꓾ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓓꓽ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓬ ꓠꓽ ꓥꓪꓸ ꓤ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥꓪꓸ ꓤ ꓚꓬꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓐꓲꓽˍ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓳ-ꓡꓯ ꓗꓪ ꓤ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓤ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗꓶꓸ ꓤ ꓢꓴ ꓦꓯꓸ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶˍ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓗꓶꓸ ꓙꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓬꓽ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓡ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓚ ꓖꓴ ꓚ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓡꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠ ꓠꓹ꓾ ꓚ ꓖꓴ ꓚ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓑ ꓧꓶꓽ ꓐꓽ ꓧꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓙꓲ-ꓙꓲ-ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓒꓬꓱꓽˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢꓳ-ꓫꓬ-ꓟꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓟꓬ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓕꓱ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓪ ꓝꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓘꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓟꓶ ꓔ ꓢꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓴ ꓟꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠ ꓠꓹ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓧꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ꓿ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓖꓴ ꓠꓬꓹ ꓖꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓔꓬ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓡꓳ ꓟꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓧꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓐꓽ ꓟ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ꓾ ꓫꓵꓻ ꓤ ꓐꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ꓿ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓦ ꓜꓳꓽ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓮ ꓐ ꓠꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ꓾ ꓮ ꓐ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓟꓬꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓚꓬꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓙꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓑꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓑꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓙꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓟꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓛꓳꓽ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓝꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓪꓽ ꓙꓱˍ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓪꓽ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓪ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓗꓳ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓜꓴ ꓪ ꓐꓴ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓗꓳ-ꓟꓲ-ꓔꓲ ꓐꓴ ꓜꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓛꓬ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓙ ꓟꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓑꓳꓸ ꓐ ꓡ ꓢꓴ꓾ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓛꓲ ꓐ ꓡ ꓢꓴ꓾ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓙ ꓢꓴ꓾ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓠꓸ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓠꓹ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓬꓲꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓬꓲꓼ ꓤꓶ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓙꓳˍ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓙ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓖꓪ ꓡꓯ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓙꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓒꓬꓱ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓓꓵꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓐꓲꓽˍ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓻˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓐꓽ ꓡ ꓟ ꓙꓴꓽ ꓬꓲꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓖꓼ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓽ ꓒꓲꓼ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓐꓴ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓢꓴ ꓪ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓢꓸ ꓙꓲ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓚꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱ ꓚꓰ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓡꓳꓸ ꓐꓲ ꓡ꓾ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓘꓹ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓘꓹ ꓖꓶ ꓡꓳꓸ ꓐꓲ ꓡ꓾ ꓣꓳ ꓘꓹ ꓖꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡ꓿ ꓗꓴꓷꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓒꓲꓼ ꓞꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓳ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓙꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓙꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓙꓱꓽ ꓕꓲ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓐꓷ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓯ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓔ ꓔ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓕꓯ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓕꓽ ꓐꓷ ꓬꓰ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓔ ꓡ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓔ ꓡ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓔ ꓡ ꓗꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓔ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓒꓲꓼ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓶꓸ ꓔꓶꓸ ꓧꓶꓹ ꓕꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓫꓵ ꓟ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓘꓳ ꓪꓴꓽ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓐꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓒꓬꓱ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿